Nah, diminum, alhamdulillah. Alhamdulillah, eh. Nah. Hai, banyak uang bagi. Jadilah, bersyukur, bersyukur kita ni, kami. Bagike lagi duit tu. Apa tu, kawan ni? Kita ni unjuk dulu. Keringat lagi belum kering. Yang balik pula. Apa ni, apa ni? Nak mano-mano duit ni? Nah, mano duit tadi tu? Nah. Ada TM. Nah. Kau pengen. Alhamdulillah, Ki, untuk kita hari ini. Alhamdulillah, kita bersyukur. Mudah-mudahan besok kami lagi. Amin. Lemak jadi kita. Langsung kita bagilah duit ni. Ya, aku. Sudah. Kau sikok, Ki? Ya. Aku sikok, nah. Lagi, Ki. Sombong amat. Masuk, Ki, nah. Masuk. Dua. Kau dua, eh? Ya, dua. Kau dua? Ya, dua lagi. Ya, aku. Masuk lagi. Nah. Kau tiga, eh? Tiga aku. Sikok, dua, tiga. Ya. Masuk lagi. Apa kau? Empat. Empat. Sikok, duo, tigo, empat. Nah, empat. Sama gitu, eh. Apa jawab yang ada yang aneh? Perasaan kau be aneh-aneh kan? Oh, iya. Ini empat apa ni? Iya, sama, eh. Itulah, gitu, ya. Nah, banyak kau ini. Ai, ini apa dia, eh. Pala kau ni beli aku ni, ngumpul ni kau ni. Sudah ngomong. Ai, Ki, lapang kau ni, Ki. Banyak duit kau ni. Kalau aku, duit aku sudah habis. Diambek bini aku. Ngapo emang bini kau? Bini aku dak cak kito duit. Kau samo layu bini kito berarti. Nah, kau tahu dak bini aku? Tengok dia biru, matonyo biru. Nah, mulutnyo merah, matonyo merah. Ui, kau parah, dahsyat nian kau. Ui, biru apa lagi? Ki, aku ni ado ide. Duit aku 200. Nak beli HP. Kurang, untuk adek aku nah. Sekarang sekolah. HP tu untuk sekolah. Untuk online. Cak ini be. Daripada duit kau habis. Ini mbeklah kau. Itu titip dengan aku. Macam tu di kau? Iyo, daripada habis gitu untuk bini kau. Jadi maksud kau tu berarti kau megang duit? Iyo. Daripada duit kau habis. Nah, ini duit 200 ni peganglah kau. Kau pegangan. Iyo, eh, kalau aku megang ini, dimbek bini aku galo ini. Nah, bener. Habis. Bener juga kau ni. Nak pegangan aku. Aku megang 200 nah ni. Tapi dah apa lagi, biar lagi duit. Wih, kau, kau nilah kawan aku. Kata kawan aku lama ini. Biasa lagi. Iya, kita ni kawan sudah lama, kan? A few moments later. Oi, ngapo yang kamu ni? No, pelukan kamu ni kurang ajar tu. Masih musim aku. Belum, anjing. Kau nak tahu aku? Pagi kau main sama aku. Oh, dionolah paling baik kawan aku. Coba tu biasa juga. Apa dia? Kamu ni peluk-pelukan petang-petangan musim, caknya masih. Bukannya aku, pagi no. Aku tahu ini diono baiknya sama aku. Pinjamnyo duit aku tadi tu. Pinjamnyo duit kau? Baik nian, katik dulu lah bekawan samo dio ni. Bolehlah, abang ni. Percaya dak, eh? Habis dua apo jadi rami. Untung kedua. Iyo, kami duo, iyo. Alhamdulillah, ini dua. Bolehlah kamu. Masya Allah lah kamu berdua ni. Aku ni ke sini ni, anu aja. Ngapo, nak ngapo? Sedih aku. Mano ceritonyo? Cerito apo yo? Kontrakan aku ni bulan ini habis. Duit katik aku nak bayarnyo. Aku nak berasan samo kamu. Berapo? Sejuta, dikit je kan. Kan kalau kamu tadi jualan, boleh untung banyak. Alhamdulillah. Coba jingok dulu, aku nak minjem duit samo kamu. Hitung dulu. Hitung dulu. Aku hitung dulu, eh? Hitung lagi. Pas dah. Kau ada 200 kan? Pas sejuta aku minjem. Kau minjem berapa tadi? Sejuta. Pas berarti. Ai, habis kalau aku nak unjuk kau. Tidur lagi ya. Tidur lagi. Habis. Mana aku nak bayar lagi? Sudah mak ini be dak, eh. Biar dak samo-samo rugi. Duit kan 800. 200 juta, eh. Yo. Aku tadi nak minjem duit sama kamu berapa? Juta. Juta. Yo. Dah, aku minjem 800 be. 200, mbeklah kamu. Mbek untung kamu 100 ewang. Ah, untung dari mana? Untung. Nah, duit kan sejuta. Yo. Eh, sikok, duo, tigo, empat, limo, enam, tujuh, lapan. Aku minjemnyo. Yo. Oke. Salah, aku nambahin 200. Ini lebih buat kamu 100 ewang. Boleh untung lagi kamu, nambah untung jualan tadi. Bener dak? Bener dak? Nah, banyak untung kamu. Oh, masya Allah kamu nih. Memang kawan nian kita nih. Oh, ya Allah. Goblok!